के थे, जड़ में है बेरी की, जड़ में। बेरी में न्योरत्यां मेले भरैं 9 दिन। बूढ़ा बुढ़िया खेत में पाणी दें, पुराणे बखत थे। वा न्यू बोली, "इसतै आच्छा मेरा बाबू रामदत्त कै ब्याह दे, तेरै ब्याह कै तो सत्यानाश कर दिया।" बूढ़े नै उड़ै ए कस्सी गेर दी। ले, फेर क्यूं रांड, म्हारे में के कोन्या, रामदत्त में सै? न्यू बोली, "तन्नै तो कदे बेरी का मेला भी ना दिखाया।" न्यू बोल्या, "मन्नै ए ना देख्या, राम की सूं, खेत में रह कै डांगर चराए। अर चाल आज देख आवांगे, छोड़ी, फेर दे लेंगे पाणी।" पुराणे टाइम थे, चले गए। अलगोजे, बीन, बांसली बाजैं, भजनी आ रहे, वो देख देख कै मेला मंडा के चले गए। इतणे में डाकू आ गए, अर न्यू भटाभट गोली भड़का कै न्यू बोले, "लाइन बणा लियो।" बुढ़िया अर बूढ़ा पहली बार आए, बुढ़िया न्यू बोली, "के करैंगे?" न्यू बोल्या, "धोक लागैगी, लाइन में खड़ी रह।" खड़ी होगी। इब वे झाड़ा लें, जिस धोरै किमे ना पावै, गोली मार दें, झाड़ा लें, गोली मार दें। बुढ़िया धोरै आए, झाड़ा लिया, कुछ नहीं पाया। अर न्यू किने दोनाली ला दी, न्यू बोल्या, "क्या नाम है?" बुढ़िया डरगी, न्यू बोली, "रै ढेडो, के नाम सै रै? मैं पहली बार आई हूं, मेरा तो सावित्री नाम है।" न्यू कहते ए डाकू नै मोटे मोटे रोड काढ दिए। दूसरा न्यू बोल्या, "के बात?" न्यू बोल्या, "भाई, इसकै कोई गोली और भी नहीं मार देगा।" "के बात?" न्यू बोल्या, "सावित्री है।" "फेर सावित्री है?" न्यू बोल्या, "सावित्री मेरी बेबे का नाम है यार, छोरी की नामराशि है, बेबे याद आगी।" न्यू बोल्या, "ले जाण दे, एक घर तो डाण भी छोड़ दे, छोड़ दे इसनै।" आगै बूढ़ा खड़या बड़ी बड़ी मूछां में, झाड़ा लिया, वो भी खेत में का आ रह्या, वो भी खाली। ओए, उसकै भी न्यू कर दी, न्यू बोल्या, "क्या नाम है?" न्यू बोल्या, वो पढ्या ओड़ तै कढ्या ओड़ स्याणा हो सै नी। न्यू बोल्या, "भाई साहब, नाम तो कुणबे नै तो मनोहर लाल धरया था, पर गाम में सावित्री कहैं सैं।" बिल्लू शेरिया का एक बार सुसराड़ चाल पड़या। घूंट घांट लेण का शौकीन था। ये बाबू नै किमे पीसे दिए, उनकी घूंट लेग्या। वे दिए तो न्यू थे के रीते पल्ले ना जागा, किमे ले जागा। उनकी घूंट लेग्या, सुसराड़ के धोरै सी गया। सोच्या रै बाबू न्यू कहै था रीते पल्ले के जागा। एक बूढ़े नै मूली बो राखी थी, बाड़ कूद कै एक कोली में जितणी आई, एक बार में ए खींच दी। अर मार के पैसौंडर सुधार, बूढ़ा एक कूण में शक है। वो देख कै, बेटी के, मेरी सारे जाड्यां धोती भीजी खड़ी रही, यो कौण आया भाई? "चोर पकड़ो, चोर, चोर, चोर पकड़।" पाछै पाछै बूढ़ा अर आगै आगै वो। सुसराड़ में जा रह्या वो बटेऊ, अर जिनका बटेऊ था भाज कै उनकै बड़ कै साल में बगा कै मूली अर कोठे में बड़ गया। अर गैल गैल बलबीर लाग रह्या, "खोलो दरवाजा, चोर म्हारा, डोगा सुधा है, खोलो चोर।" वा लिकड़ कै आई, न्यू बोली, "ताऊ डट, बटेऊ सै, चोर नहीं सै।" बोल्या, "बटेऊ होगा थारा, म्हारा सै चोर। अर मूली पाड़ ल्याया, अर गाम कट्ठा करूंगा, अर पुलिस बुलाऊंगा।" उन्नै अपणा धणी बुलाया। न्यू बोली, "यो बूढ़ा बलबीर बिरच रह्या सै।" वो आकै न्यू बोल्या, "रै बूढ़े बलबीर," बोल्या, "उरा नै, के बात सै?" न्यू बोल्या, "चोर सै, म्हारी मूली पाड़ रह्या, थारै बड़ रह्या सै।" न्यू बोल्या, "बड़ रह्या सै, वो बटेऊ सै, बटेऊ इसा ए तेरा, इसा ए म्हारा। अर भाई, तू गाम गुम कट्ठा मत कर, ना पुलिस बुलाओ, बेइज्जती हो जागी, तेरे पीसे बता दे, कै की मूली सैं।" वे मूली तोली, 1170 की बैठी। इब 1170 देणे पड़े बलबीर ताईं। अर वो सांझ कै रोटी खा, वो बटेऊ, अर वो अपणे साले नै न्यू कह, बोल्या, "ले कै जाऊंगा।" वो न्यू बोल्या, "चुप हो जा, मेरा बाबू छोह में आ रह्या सै। खबरदार सै जै ले जाण का जिक्र कर दिया सै तो, अर चुपचाप कान बोच कै लिकड़ जिए तड़कै।" वो न्यू बोल्या, "ले तो फेर मैं फेर गेड़ा मार द्यूंगा, फेर आ जांगा।" अर न्यू कहते ए, बूढ़ा सुणै ए था जड़ में, बूढ़ा उठ कै न्यू बोल्या, "बटेऊ, बात सुण दे, घर तेरा सै, आए हफ्ते आ जा, पर इतणा महंगा फ्रूट ले कै म्हारै मत आइए जी।"